Hello, สวัสดี teˇ g'aˇ le chehˇ sha laˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve laˬ awˬ lawn k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo yaꞈ la ve pa taw, laˬ dawˬ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ, hk'aˬ kaꞈ lo chehˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lehˬ laˬ dawˬ ve yoˬ le. Laˬ dawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, chehˇ sha puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Chehˇ sha puiˉ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve laˬ htaꞈ g'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ leuˉ leh chehˇ cawˬ sha awˬ g'aˇ shaˉ daꞈ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ shaˉ lehˬ hk'e hk'aˉ hk'a dehꞈ te g'a ve le. Hpu baꞈ maˇ maˇ ca g'a ve yoˬ le. Mui caˇ vaˇ caˇ g'a ve yoˬ le. Suh miˬ laˬ miˬ te caˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui laˬ chi teˇ yanˇ awˬ lawn k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui laˬ chi teˇ yanˇ lehˬ, laˬ aꞈ shaˉ meh ve le. Laˬ aꞈ shaˉ chi teˇ yanˇ lehˬ awˬ bon cawˬ jaˇ law le. Ngaˬ hui dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ to hk'awˇ lawˬ te leh awˬ hk'e gawˬ lehˬ hpehꞈ ve te le gawˬ lehˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui laˬ chi teˇ yanˇ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'e, awˬ bon hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui ve awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ le, haˆ haˆ maˇ luˬ k'ai, te le awˬ laˇ suhˍ teˇ hpaˍ maˇ luˬ k'ai leh awˬ hk'e, mvuhˇ cha tsuhˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ te le, ga htaˍ laˇ g'a ve yoˬ te le laˬ lehˬ le. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma tsuhˆ kaꞈ maˇ suh puiˉ ve yoˬ le laˬ tcuh le. Aˬ miˍ tuˉ pehˍ kaꞈ maˇ suh le k'awꞈ te laˬ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Chi pa taw laˬ tcuh lehˬ awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ, awˬ to awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ bawˆ leh naˆ tsuhˇ shaˉ loꞈ e ve teˇ hpaˍ kaꞈ, tsuhˇ baˬ laˇ ve yoˬ te le. Tsuhˇ baˬ g'aꞈ baˬ g'a ve yoˬ ce laˬ tcuh le. Laˬ tcuh hk'e naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma bawˆ kaꞈ maˇ suh le. Shaˍ bawˆ k'o shaˍ daꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e laˬ tcuh hk'e naˆ tsuhˇ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ ce le. Tsuhˇ baˬ laˇ g'a ve yoˬ. Laˬ tcuh lehˬ teˇ htiˆ ve 35 baꞈ ceh hawˇ ve le. Awˬ hpu pawˇ jaˇ le. Chi hk'e teˇ tuˬ lehˉ leh hk'e nyiˇ caꞈ hk'e cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e tcuh lehˬ awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ htiˆ ve 35 baꞈ ceh hawˇ ve le. Shehˆ htiˆ ve teˇ lawˬ ceh hawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi shu teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ k'o hk'e shaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˬ tcuh lehˬ daꞈ jaˇ. Chi ma ma keu dawˬ tuˬ maˇ loˬ. Teˇ peˆ nyiˇ peˆ ceh teˇ caꞈ nyiˇ caꞈ ceh keu dawˬ ve le. Teˇ hkehˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'e kaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ. Suhˉ kehˬ k'ai ve le. Awˬ g'uiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ.